Ngo nchŭr nchŭr đăng yơh. Ntăk he ma ơn ngo. Mong, mong linh, mong tăng, Ăp ndơ nau pulă, geh nau ƀă, geh nau tâm đĕt, geh nau ƀă, geh nau tiăp kŭk, ăp ndơ nau tât, geh nau hai mông geh hai jêr hăl. Hai ăn ndrăp, lĕ rngôch nau tât, lĕ nau ăn geh ndrom sŭt nau Ndu ngơi. Geh hai geh nau ndrăp ta nuih n'hâm hai, hai gĭt nau tât, tu mông nau tât, tu tâm ăp ndơ nau tât. Geh trôk ngo, jêng krăk, jêng khay, jêng mham, geh đăng kala. Nĕ saơ, tu nă, ê hŏ tât hŏ. Ê hŏ tât hŏ. Âk nau mĭn tât ăp ndơ, nĕ saơ tâm ta neh ntu, nau kƀah kna, kƀah ntŭk tâm lơh tâm srah nau, tâm pit di sông sa yơh ma. Ta bri Israel, ta bri ma Palestine. Ntŭk nĕ hô sngôt piăng sông mpôl i dê nê phung khăn, ta nĕ kê ma ăn di sông sa, jrăm bu panh tăng. Ma hôm kê mrăng ngăn hôm bơngan tăng, di đăng mpôl Palestine. Nĕ saơ nau sngôt si hil têh, mpeh ma Trung Đông nĕ. Nĕ saơ nau nglĕ dŭt hai mâu geh nau jêr hăl. Nĕ saơ lŏ Brah Ndu đăng, jêh ri hai kê ma gĭt nar Kôranh Brah jur văch, ăp ndơ geh nau tât. Ta neh ntu aơ. Nĕ saơ hai uănh ndrom sŭt nau Brah Ndu ngơi, geh hai geh nau tâm rah nĕ. Hai tâm pă nau Brah Ndu ngơi, gay ma hai gĭt nau njrăng, nau geh nau tât tâm lĕ rngôch tâm phung chroh hai. Ăp nau he, pơk sŭt ndrom sŭt nau Brah Ndu ngơi, Yôhan du rơh, bôk 2. Anh đăm trong 18 tât trong 25. Đăm ndrom sŭt. Yôhan du rơh, bôk 2, trong 18 tât 25. Đah nơh ma saơ ti jêh. A nau Brah Ndu nau ăp hai nên gay ma hai geh nau njrăng tâm phung chroh hai. Hai chroh ma Kôranh Brah, hai ƀăn lah hai geh rlăng ma Brah Krist, rlăng ma Brah Yêsu Krist. Nă, mâu geh ôh mpôl, ia lah mpôl tă bơh ngai, mâu lah tă ngih Brah, mâu lah tă njêng săk lah jêng Brah Krist, jêng tâm he nơm, ta ngih Brah, jêng Brah Krist, rlăng Brah Krist. Nĕ saơ nau phay đah nau ngai. Tâm nau ma saơ jêng gĭt tâm rlăng khân. Tâm bu păng jêng, bu ma rlăng đah Brah Krist. Trong 18. Hơi phung kon jê̆, jêng mông nglĕ dŭt. Jêh ri nâm bu khân may hŏ tăng jêh ma nơm rlăng ma Brah Krist văch. Aƀaơ geh âk jêh nơm rlăng đah Brah Krist. Ma nau nĕ he dơi gĭt mông lôch dŭt tât jêh. 19. Khân păng du luh tă bơh nklang phung he, ƀiălah khân păng mâu jêng phung he ôh. Yorlah tơlah khân păng jêng phung he, khân păng mra gŭ ndrel ma he. Ƀiălah nau nĕ tât jêh, gay tâm mpơl ma lĕ rngôch ma khân păng mâu jêng phung he ôh. 20. Khân may sŏk dơn jêh nau troch dak ngi tă bơh Nơm Kloh Ueh. Jêh ri lĕ rngôch khân may geh jêh nau gĭt rbăng. Gâp nchih ma khân may mâu di yorlah khân may mâu gĭt nau nanê̆ ôh, ƀiălah yor khân may gĭt nanê̆, jêh ri yorlah mâu geh ôh du ntil nau mƀruh tă bơh nau nanê̆. 22. Mbu nơm bunuyh mƀruh? Mâu di hĕ nơm dun Brah Yêsu jêng Brah Krist? Nơm nây yơh jêng nơm rlăng Brah Krist. Nơm dun Kon jêh ri dun Mbơ̆. Mbu nơm dun Kon mâu lĕ geh Mbơ̆. Mbu nơm mbơh sŏk dơn Kon geh lĕ Mbơ̆. Vât puăn. Ăn lĕ nau khân may tăng jêh bơh saơm ntơm gŭ tâm khân may. Tơlah nau khân may tăng jêh bơh saơm ntơm gŭ tâm khân may, khân may gŭ tâm Kon jêh ri tâm Mbơ̆ tâm ban lĕ. Jêh ri nau Mbơ̆ ton ăn jêh ma he jêng nau rêh n'ho ro. Tâm Mbơ̆ đăng jêh he jêng nau rêh, tâm mbơh sơm ma. Tâm lơi hao ăk ma Brah Ndu Mbơ̆. Kon Brah Ndu Mbơ̆. Ma Kon Mbơ̆ jêh bol kon ma rê. Tâm ntŭk hên vay, ma ntŭk hên vay vah vơl ta jan, ntŭk hên ran juăt, ntŭk hên nau Mbơ̆ Brah, nau Kôranh Brah. Tâm Mbơ̆ Brah Ndu gŭ ndrel phung kon. Jêh ri Mbơ̆ Brah nê kăp kơl hên, tâm mpông hên kăp mông mbơh sơm măng hai. Hên măng kah, tâm nau Mbơ̆ ngơi, Kôranh Brah tông lông, bơ̆n mông, jan thama, ăt la tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch, bi păng uănh Brah may, dơn lĕ rngôch, nau êng iăt, dơi tĭng tơlah lĕ. Brah lĕ nau sap tât, nau dŭt mơl, khŭt mơl blao, tât ang măt nau mĭn hên, nuih n'hâm hên, ăn hên tê saơ nau mĭn ngơi Kôranh Brah. Lau ah ma Brah Ndu, nhôn bơh trong tâm ti Kôranh Brah nơm, jêh lĕ nơm ma Kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. Nau he saơ, tâm nau Brah Ndu ngơi Kôranh ngên. He kăn ay ta he gŭ du ngih Brah. Ntau ngih Brah he tât si ya, dê ay. Ngih Brah he geh si nau tât, tâm pakay ta, nau tâm nau ay nau ngua, pakay pa nau, pakay ta, geh si ya. Nê saơ nau he rlăng Brah Yêsu Krist. Ma Brah ta tĭng, he tĭng gŭ ndrel, du mpôl ndrel. He luh du tât bơh ngih Brah, he hăn ngih Brah êng. Mâu tâm di ôh, nau jêng nau ma rlăng ma Brah Yêsu Krist. Nau mpôl ndrel tâm ngih Brah. Bai Yôhan. Nê saơ nau he mâu gĭt kăn ay nau. Lah ŭch hăn ngih Brah a, kơt ŭch hăn ngih Brah ri, kơt ŭch. Dah ŭch hăn đơm, tơ yôn, mâu geh. Ndơ nê jêng, he jêng mâu tâm di nau Brah Ndu. Yor ri he ăn geh, he lah nê, he gŭ du ngih Brah, he geh măng kơ sĭn du ngih Brah, he du ay, Brah Yêsu Krist ma dơm. Lah he du nau êng, tơ Brah nau dah kơ he, đah oh nô he pakay, hông geh nau ueh nơm. Kơ mĭn lah mâu geh nau ueh nơm. Geh nau tâm hek, tâm biănh, lư nau ŭch du bah. Nau mâu geh du nau tâm ban, nau du, nau hek, nau biănh, nau ji nuih. Jêng nau bu kơp nau nê jêng nau ma rlăng, nau Brah Yêsu Krist. Rlăng nau Kon Biăp, rlăng. Nau nê he saơ. He ngên ti a ri he, bơh nau he ueh ngên he, du geh ma ueh. Ngih Brah, ngih Brah ri he ya kăp. Nau kơnăp ya geh nau, tơ bơh nau. Geh, hăn tê tâm he, he gĭt. Nê trong, tâm rngôch. Jêng mông lĕ dŭt, jêh ri, hơi phung kon jê̆, jêng mông lĕ dŭt. Jêh ri nâm bu khân may hŏ tăng jêh ma nơm rlăng ma Brah Krist văch, aƀaơ geh âk ngăn, âk jêh nơm rlăng đah Brah Krist. Lah âk jêh, ya. Ma nau nê he dơi gĭt mông lôch dŭt jêh. Khân păng du luh jêh tă bơh nklang phung he. Tăng, saơ. Khân păng du luh tă nklang phung he. Phung chroh he nơm tăng, ndrăng he nơm tăng luh du, ba du ngih Brah êng. Brah Yêsu kơp nơm nê, nơm rlăng Brah êng. Nê he saơ, tâm nau rlăng he. Trong 19, khân păng du luh jêh tă bơh nklang phung he, ƀiălah păng mâu jêng phung he ôh. Yorlah tơlah khân păng jêng phung he, khân păng mra gŭ ndrel ma he. Tơlah păng jêng phung he, păng mra plơ̆ tay gŭ ndrel ma phung he, đah nê jêng he kơp jêng kon biăp đah nê. Nê phung chroh nê lĕ ma Brah Yêsu Krist. Nê yorlah păng gŭ ndrel, plơ̆ tay, păng gĭt nau tih, păng mra plơ̆ tay nau nê. Lah Yêsu Krist kơp nau nê jêng nau gŭ, jêng nau mâu geh rlăng Brah Krist ôh. Nê saơ. Nê he du nê jêng, nê kăt he, kăt ta du ngih Brah he kăt mbơh jui, mbơh ter, mbơh âk oh nô he du, du mpôl kăt kăm du êng. Nau du nê kăt kăl e. Mungkin năng nau kơnăl tâm rai. Tự nhiên nau du nê ta Brah Mhĭk lăp. Tâm he, he mâu saơ Brah Mhĭk lăp. Păng sŭk nsôr ta nuih n'hâm he, he geh nau mĭn, geh nau hek, geh nau biănh, geh nau uah, păng răng lah. Đah phung chroh he nau, nê nau du nê Brah Mhĭk ƀư nê. Nâm bu kăt Yuđa Iskariôt, ŭch nkhât Brah Yêsu, mâm ƀư. Brah Mhĭk pah kan tâm nê. Nê saơ, tâm he lah tâm bơh nê, Brah Mhĭk păng lăp, he mâu lăng nâp nê nau he chroh ma Kôranh Brah, Brah Mhĭk păng pah kan nê. Gay ƀư ăn rŭng nau chroh he. Nê saơ, nê dơ̆ng, tâm gưl 1, tâm gưl 2, păng lah. He uănh tâm 22. Mbu nơm jêng bunuyh mƀruh, mâu di hĕ nơm dun Brah Yêsu jêng Brah Krist? Nơm nê yơh jêng nơm rlăng ta Brah Krist. Nơm rlăng ta Brah Krist. Nơm dun Kon jêh ri dun Mbơ̆. Jêng he saơ mpôl i Nhân chứng Yêhôva, he saơ nđa tĭng. He saơ Nhân chứng Yêhôva, he saơ rôp rôp ya. Yơn lah khân păng mâu sŏk dơn Kôranh Brah Yêsu Krist. Lah Brah Yêsu Krist jêng bunuyh. Nâm bu mpôl i Israel păng dun Brah Yêsu Krist, lah bunuyh dơm. Jêng lah Brah Ndu dơm he. Brah Yêhôva dơm he. Păng lah ta ploh Yêhôva. Mbu nơm dun Kon, jêh ri dun Mbơ̆. Nê saơ tâm he lah he âk tăng nau chroh kăt he tăng, tăng bah. Chroh mâu geh ôh amoh Brah Yêsu Krist jêng lah nau chroh nê jêng mâu di ma tă Brah Ndu jêng, ri nê jêng tă Brah Mhĭk. Mbu nơm geh Kon, Kon jêng Brah Yêsu Krist. Nê Brah Ndu mbơh nau nê ma dơi geh tâm ƀah lah. Nau nê ma dơi geh nau chroh ma Brah Yêsu Krist mâu geh nau ma rlăng. Lah mâu geh Brah Yêsu Krist, kanŏng geh tâm Brah Ndu, tâm ƀah nê jêng nau ma rlăng Brah Krist. Nê he saơ, rah vah nau ƀah lah dja. Kăt Nhân chứng Yêhôva nguay ya nau chroh. He saơ, he mâu dơi he hăn, lah he lăp kơ nau nê jêng he rlăng Brah Krist he. Ƀă ma hăn ta, ma chroh mâu. Muslim, Muslim. Muslim, jêh lah khân păng mâu dơn Kôranh Brah Yêsu Krist. Khân păng gĭt Brah Ndu Abraham kăl e. Nê nau păng ŭch jêh lah Yêsu nê jêng kon bunuyh. Jêng Yêsu nơm khât ta si tâm rkăng, păng sât khât pe nar ta Krist, hao sât kơ trôk, mâu tên nơh. Nau păng hŏng kon bunuyh ta nê tâ wa, nê he saơ. Bu nê ta nau păng hŏng, jêh lah ta Brah Mhĭk ƀư lăp tâm săk jăn kon bunuyh, jêh ri yơh, he saơ nau nê jêng nau mâu tâm ban.